Tuni taklam hun hoih hun manpha hon pia, biak Pa Pathian tungah kipahthu gen masa ahi. Bible chang kon sim ding, Johan bung 5, chang 39 apan 47 tan. A thupi: Laisiangthou theihpihna. Laisiangthou na sim sim ua, a sunga tangtawn hinna om a na gintak ziak un, hiai Laisiangthou ka tanchin theihpihna ahi. Himahleh hinna nei dingin ka kiangah na hong nuam kei uhi. Mihing pahtawina ka sang kei, himahleh nou kon thei thei hi. Pathian itna noumau ah na nei kei uhi. Ka Pa minin ka hong a, nouten non kipahpih kei uh. Midang amah minin hong leh amah na kipahpih ding uhi. Nou kipahtawi tuahna paktaten Pathian tak kia a pawt pahtawina zong louin bangchin kei non gingta thei ding ua. Ken Pa kianga nou kon hek ding gingta kei un. Nou hon hek khat a om, a om. Na muan uh Mosi ngei ahi. Mosi gingta hile uchin aman kei tanchin gelh a, kei leng non gingta ta ding uhi. Himahleh aman thugelh gingta louin bangchiin ka thute na gingta ding ua, a chi hi. I laikha siangthou simte Pathian in tanchin vualzawl hen.